Pokok ne tepning, harus tepning rupo ne. Soko te sudo rayo, sudo bi sapei neak ratau, sudo segalo hal sudo arak rayo yo. Soko te bi sudo perai tepning rupo ne. Coa gi masiak. Uku te coa madeak sado de muloi masuk kerjo yo, muloi meker okoh lok lalau, muloi de lok mukua arak bensin. Ha, arak motor lok isi bensin, stom lok si ba, kadeak ba nengek tau stom pribadi lok isi bensin. Bi nengek kulo stom pribadi, nengek tau motor pribadi. Bi sapei ngeak dalen, bi pening igo ai meker macet, macet cigai si tero lala kadi saro kayo ke tepning bae da bensin abis ngeak dalen. Ha, ti si perai di da, bi sapei penan kerjo. Ha, penan kerjo i bi bal mbok ker pekerjoan biak dau ne, ha, ba bi menumpuk. Bi nengiak kulo bos, weh tepning igo ai meker, ha, kerjo yo igo ai. Ha, sado de ibu-ibu yo tepning kenoi da. Ha, walaupun ade asui yo pening. La anu lok daftar ulang gi tepning kenoi. Dah tu si masalah jano, pak wane si caci ne. Pak wano ne calo sekula neak di, lok sekula neak di nyuan, lok sekula neak A, lok bi calo sekula neak B. Bi tepning kenoi, meker lok penan sekula, lok meker arak daftar ulang gi bi tepning. Pokok ne coa te peperai tepning rupo ne. Soko te bi sudo pening atu rupo ne ati. Ha, da, bi am keno arak macet, bi cigai si tero ne, arak penumpang kerita opo, arak bus-bus. Oi, ha, bi bedesak-desak, bi tepning kenoi. La ilah, la rupo ne coa si peperai tepning. Soko te yo gi ayo rayo pening coa. Ha, sudo rayo bi tepning kulo. Soko te sudo rayo bi tepning sudo. Coa, bi lok igai aktivitas luyen ne tepning. Pokok ne cigai te namen. Weh, ge si ba. Amen uku tepning nien. Weh, lok lalau macet bi tepning, lok mukua bensin bi tepning. Ha, bi tun arep ne kerjo, bi ade, bi da bekerjo bi tepning. Coa te nap coa madeak, memang harus tepning. Tepning. Cigai si tataro, negai pokok ne tepning.